गांव म जब कोई लड़का खड़ा होके मोबाइल ले वीडियो बनाथे, त सबसे पहिली लोग मन हंसथे अउ कहिथे कि एकर करा कोई काम धंधा नइ ए का, मोबाइल ले का होही। लेकिन ये नइ पूछय कोई कि अंदर ले ओह काबर लड़त हे। राम राम संगवारी हो, मैं गांव के एक साधारण लड़का आंव। ना मोर पास कोई प्रकार के बैकग्राउंड हे, ना कोई स्टूडियो सेटअप हे, ना कोई बड़े कैमरा हे। बस एक छोटे से मोबाइल हे अउ मोर सपना हे। आज मैं हंसाय नइ, अपन सच्चाई बताय आय हंव। जब मैं अपन पहिली वीडियो बनाय, तब पीछे ले आवाज आवय, "देख तो, ओह हीरो बनत हे," कहिके, अउ बहुत हंसय मोर लिए कि ओह हीरो बने के कोशिश करत हे कहिके। माँ कहिथे, "बेटा, पढ़ ले, ये सब छोड़ दे।" लेकिन माँ गलत नइ रहिसे, वो डरत रहिसे कि मोर बेटा कभू फेल मत होही कहिके। कभी भी अपन माँ ह गलत नइ होवय। सबसे बड़े दुख तब होइस, जब मोर दोस्त मन कहिस, "का 20 व्यू म तंह फेमस हो जाबे?" अइसे जब मोर बचपन के दोस्त यार मन सब कहिस, त मोला बहुत ही ज्यादा दुख होइस हे अउ मोर मजाक उड़ात गिस हे, "20 व्यू म का फेमस होबे, तोर अइसे का हे होही," कहिके। बहुत ही ज्यादा मजाक उड़ाइस, हंसी उड़ाइस। बस, जब मैं पहिली वीडियो बनाय, ओ दिन पूरा दिन भर मेहनत करेंव, फिर रात के देखथंव त सात व्यू बस आय रहिस। ये सात व्यू ला देख के ना, पूरा मोर मन उदास हो गे रहिस। ये चीज ला मोला छोड़े के मन पूरा हो गे रहिस। फिर सोचेंव, अभी छोड़ देहूं त फिर जीवन भर मोला पछताय ल पड़ही। तभे समझ आइस कि सपना ह आसान नइ होवय। कई बार डिलीट करे के मन हो जात रहिस हे, लेकिन अंदर ले आवाज आवत रहिस कि कोशिश ला मत छोड़। त मैं अपन कोशिश ला जारी रखेंव अउ रोज वीडियो बनात रहेंव। एक सच बात बतावंव, मैं कई रात ले ना रो-रो के सुते हवंव। का सच म कुछ होही? लेकिन मैं खुद पर भरोसा नइ करहूं, त का दुनिया मोर ऊपर भरोसा करही? ये सब चीज ला बहुत सोच के मैं हा वीडियो बनाय के फिर से चालू करे हंव। गांव के लड़का डर जही, त आगे कइसे बढ़ही? हमर गांव छोटा हो सकत हे, लेकिन हमन के सपना छोटा नइ होना चाहिए। आज व्यू कम हो सकत हे, लेकिन हिम्मत कम नइ होना चाहिए। अगर तुमन भी गांव ले होहा अउ कुछ करना चाहत होहा, त कमेंट म लिखव, मैं हार नइ मानव। फिर हमन एक साथ आगे बढ़बो। आज लोग हंसही, कल वही ताली बजाही। सपना देखव और सपना ला पूरा करके देखावव। जय जोहार।